Sep, Phan Ran, Kchok, Kim, Jri Mon Klan, Sep, jri gâp ta jêng lah gâp ŭch ndăch rup du ntŭk rnoh neh hên Bunong ta ma lĕ rngôch oh mon kon sau, jêh ri dơi dâk pah kan ndrel, ta nơh ôp Sep păng rvăt du mlâm may plah koh tâm si, gay ma jêng tah đar, tah jrŏng, tah njră, khân păng rap tâm nar, ê hŏ lôch ôh, bơh kơi ma jêng lah plah lĕ tâm si tâm gle tŏ, geh jrŏng, ƀă geh rkang, ƀă geh njră, ƀă geh đar, gay ma hên jan băr ơ jay kuŏng bơdâng aơ, jêh ta gay ma bu dơi jŭ khăl chop ma ntŭk neh Bunong hên ti a, ti a nơh hên tơl ntơm rdâk njêng jan, ê hŏ lôch ôh, ôi jay hên hŏ lôch jêh tŏ, jêng gay ma bu ndeh klư ndôh ndơ, sông sa ndơ ndôh dŏng, ti a nơh ntơm hên gay ma jan rap lĕ may jêng, gay ma jêng koh tâm si, ti a nơh, khân păng hŏ jan rap, ê hŏ lăng di ôh, gay păng ma di đê̆. Ôp Sep nơh ma păng răm, gay ma saơ lĕ ndơ jan, uănh tâm di đah ndơ nrŭp rap păng, ri ma păng geh ueh, jêng lah hŏ lôch ôh. Bơh kơi ta mâu lah hên jan ti a gay ma ƀă rok jrŏng, ƀă rkang, ƀă đar, nê ƀă, nê gay păng mâu ueh. Gâp hôm quay ndăch rup du thăp đăng. Lĕ păng hông gri i nê lĕ ueh, păng hông geh nau sôt pă tâm trôm i. Păng geh bong tong pơ nê. Nê, păng hông geh khan nê jêng lah ueh. Păng lĕ hông geh vi lăng chut ta i jâng jâng pă nê, mhe rêh srip tơ pơ mhe. Nau khân păng. Ôi. May hăn? May ơi lah, may lah Prang. May? Gan hă? Gan, ba ê lah nê, ê nê. Lĕ tâm di ơi. Ba na tâm di. Ôi, di rap, di rtâp, di. Rup ba. Rup na. Tại con. Ê hŏ lôch jan, hŏ lôch. Ngai ê. Tâm di răng pô mâu. Lah pă lĕ bher bher hŏ ueh. May rlong chut lah ta kan hŏ ha. Ngai khân păng rlong uănh ueh. Trong ndăch, trong jâng gay ma rŭng tâm si. Tŭm tŭk pah kan, ăn grăp grăp mŭk. Uănh lĕ tâm neh rĭng yơh pơtăp tâm cho, nê bu gĭt têp uănh mê. May ăp nhô may ngơi. Nhô cho may ngơi. Chụp lát bật. Mô cái đôi. Nđâp păn may. Ta nơh bu Sep păng ngơi, nhhơ du mlâm may jĭ păng aơ, may gŭ tŏ, gŭ hăn may. Iăt may ngơi mâm rui. Ri lah ueh, lĕ rngôch kon Bunong he. Jêng may sĭn aơ mâu di lah may sĭn cá nhân hên ôh. Bu nơm jêng Bunong. Jêng ndơ he Bunong đê̆. Neh aơ tâm ban lĕ, ndoh ndơ tê aơ tâm ban lĕ. Ơi. Jêng ndơ kon he Bunong, jơm nang mre tê oh kon, kon sau he ta kơi. Lah ueh, ôp Sep may ngơi ti jêh. Khân păng bar hê gay ma ndăch, lah jâng si păng lĕ yơh. Văm rŏ trong nơh, jêng khân păng lŏ nkra tay. Jêng gay ma hăn tay dơi tŏ, ta nơh khân păng bar hê. Gay ma nkra, gay ma ndơ dŏng ta, lah ueh lah rngôch.